Waama diggoona beetote shuchchetina'o aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinooch and gooro beda haneena'on yecha giddeton haneena'on giddiyoona toshina tookkiya gemmo ta Saamu'eel Qoccitaane. Shiichiyoonano beegge maanena'o waanno beshemmona Ceeci 19, 2017 maare natooch kottem 2018 doye yemeene doyechina'och kobere shuuno kaameto tunemmoch qoodiyech kuxina'o boono qoode wullittinoon kechemmoch Kaf guude dojjechina'och diiddaaro shalligichite. 2018 doye yemeenoch guude daqqoona 351,458 doyechina'o koberiyemmina'one geta quye beetotuno malletete. Taamiraat Haylich daakko beete. Doyechina'och koberiyon xeppiyona ebiyaaf daqdaqqoona beeti kocena'och shuuraari kexo bo gibe yagon gettit diiddaari pirezidaanteno doono Temesgen Wondimmi guudoch beeti doye kexina'och ubba Ceec 19ch kottemmo bi tunon gettitone. 2018 maare natti doye yemenoch 351,458 doyechina'o kobereyemmina'o tunon biriit pirezidaanteno eb decoch doyechina'ochi shiitina'o boono bushiishena'on doye kexoch boono daachiyemmona dojjechina'o wotta koberona boono wullittinoon kechemmoch echetone. Illa doye shuuno ikke kuxona baat shuuniyemmo tonone. Doye shuunon ciinnimmi kuxina'o wayna concerned body gette beetina'o woddeena'one. Eboshiyo shiitina'o beetete, doyechina'o beetete, dojjechina'o beetete, taato beete, taato tuniyani kuxo beete, dojjechi diiddaaro beete, ubbiyona showeetemmoch beeti kuxo ubba doye shuuno biin geddiye getone. Amoch doyo ubbe mooyochona inde mooyone. Dojjitino wotta indeene nihoone bare ariyocha getone. Ebich ubbiyona eb bushiishena'on boono waaye koberemmoch doyoch boone showemmoch boono heenon keyo qaawihe. Shiitina'o and Ceec 19ch kobero kottemmone, eb Ceec 19che kotire ciire gooro beddahana, boono bushiishon goorona doye kexoch deejjiina, koberiyo booneshin qaawiye. Doyechina'o wotta goorona koberere, goorona doyo kotire, ta doya bede moon doyi bona ibe shalligoyecho qaawiye. Dojjechina'o wotta illa booneshichi shuuna yo geto, dojjechoch doyechone. Dojjecho, doyecho aalle gaata, doyecho doye kexo womo qayi gaata, dojjecho doye kexo beere bi halle moo aallone. Ebich, ebi doyechina'o koberemmoch, doyoch hamaanena'o, iiqe uumiye arichoch hamaanena'o, goorona gi'ina, boono heenon keyo booneshin qaawiye. Ebiye maach wotta dojjechi diiddaarena'o, no woraafe xoobo qoodeto noone, guudechon qoodeto noone, no dubbiyona kateme qejjoche wotta 14 dojjechi diiddaarena'o ba, keemuna'o ba, achecha 14na'o ba ina, guudoch giiti doye shuuraari kexo boon qoode ina waaye hammitina'one, booneshiyo eb doyechi koberiyoch ooge heenoon booneshin keyo qaawi. Guddi agane Addi dubbiye mikkire kexo bi geddit awuddinne guude 12nne natti 28nne kote injoona dubbiye 2018 baajeeton 500,919,000 birowe damba tuniyoona kachite. Baajeeto uumiyona gaallami qeejje gawaatena'och bi hechemmoch qaawemmi degoona dabbo giyemmo tuno malletete. Habtaam Wolde Sillaasich daakko beete. Dubbiye mikkire kexo awuddinne guude 12nne nati 28nne kote injoocha 2018 maare nati dubbiye baajeeton 500,919,125 birawa 48 taamuno tuni kachite. Dubbiye baajete woraabboon fayinaanse koore kechi wulleeno doono Ingida Uuti giddita oogeti mikkire kechi naayina'o qoyitoon imona ceene qaaroono kachitete. Mikkire kechi naayina'o boono immiti qoyitoocha 2018 maare nati baajeeto yecheti yamona beetoochiyemmochi taateecho baach neexe ciino'e gijeerane budooni bariyoona konjo ima gawaatiyemmocho oogeti mikkire kechi naayina'o shalligichiteete. Baajete xuubeena'one geta yechetina'o taate saanduqoche 237,765,342 birawa 61 taamuno, biye kote gamiyoche 195,285,388, 38 taamuno, ebommono iiwe aadoche 17 miliyoono, doye kexina'oche 18,085,323 birawa keejje taamuno, keejje qanne kexina'o waane 27,421,871 birawa 6 taamuno, degoche 4,660,199 birawa 6 taamuno, kicoona 500,919,125 birawa 48 taamuno tune kachite. Koore kechi wulleeno doono Ingida Uuti baajete woraabboon mikkire kexoch bo gidditi gooroocha baajeto dubbiye uumi niyoon shalligochi gedditone itone. Wulleeno biriyoocha gaache kaattooni yinnimmona wure quye gatteena'ona gerittine kettiye goreena'ochi shiche kishoye damba beetunono malletetone. Dubbee baajeto quye totune beta dubbiye taatona qeyi beeti iwe aadeena'o. Boono danemmi maaci gamiyon taate kaattoona sheeroon quyetinoona boono gaachemoch daaggo faayinaanse koore kexooch wullittino ichete daakkoona and dubbiye daggooch beeti qanne kexina'o kiciyeemmi maaci gamiyon kicoona kateme uumiyooch ibaariye gaace gamichoon tachooch qaawi beeti shuunoon kote baajetoona kaapitaale baajetoon woraabbi gaacho boono hakkeemmo tunoon getone mokasho uuchoocha bi kotiibeeto getone. 2018 maareenati baajete woraabbiyo dubbiye faayinaase koore kechi wulleenoona giddeta mikkire kechi naayina'o boyoona qoytoonoon ima ceene qaaroona kachito tunemmona baajeto 2018 maareenati uumiyoona gallaame geejje wochooch tunebe geta gabeeto tunetooch meqqeqeta gawaatiyemmone itone wulleeno. Niich kachiti likkoommona teraadoona ichee beet gijjoon biqel bariitaa waa he waataache na ibeeti mooyon illa no and bulle gooroch bo'a beeti gooroch iwe koore kechi bejeto tuniyanno ichaabeto abzanya gooroona geton ebich illa imi gaata de'one wotta yeshegeti gato yeshone ibeeti moon daamo qaawiye. Dubbiye maaci gamiyon diccibe woomon malleteti koore kechi wulleeno ubba kica aduri baajeto aanno bina tophiimmona shicha keejjeteppa uuche shirte kishooni beshetone itone baajeto qeriyemmone geta gabeeto dubbiye maaci gamiyooche tunemmona taatoona bari bare duupheena'oocheene iti dubbiye faayinaase koore kechi wulleeno doono Ingida Uuti. Baajetoni taatoona dubbiye uumiye niyoon bitone getona ebin qooqona shiimoona gabetone getona ebi uumiyoon daachecho tuniyooch ubbe kuxo bi waane qaawemmi shuuraaroon gedo qaawiheetone. Dubbiye ubbe dicooni afaafichito gallaame qeejjo irmaasheena'ochi gaachittinoon kupphiyo qaawemmo tunooni mikkire kechi naayina'o malletoona dubbiye faayinaase koore kechi wulleeno giddiiti baajetoon ceene qaaroona kachoono injoon toochite. Ubbe gattoona maacheena'on gaachecho tuniyooch shuune bi beemmon Gimbi dubbiye Bilxiginne paarti gatte koore kexo architem. Koore kexo 2017 baajeti nati gawaate qoppoona 2018 yame toommooch iyaatetem. Taaddise Wolde Sembet qannayit hanoon Miret Maamme giddiyemmine. Tooce riporto konjo bi geddit mooshina'ooche ikko maachina'ooche gaachittin xiishotuno malletetem. Xoobe qoodechino daggooche no ibbaatitina'o immit qoytonam dubbiyooch toocit baajeti natooch maachina'on ikoonomi ibaariyoona politike gattoona gaachicho tuniyooch giibe tiiccina'ono gettitete. Ikke shawee toqqi beeti ashi qoodooche na gennechi dirsho oogatone woynim genne kooto woddoone geto hakkehe ebinti motunimona gin shuune toommo heechi beeti no genneena'o amo shaaheena'one beeton ciinnimona yaw shappone getone tune baani and no Bilxiginne paarti yechiti koonjuweti ikko tunooni illa no ariyabe moone ebicheti motunimona yaw genneena'o boono beeti akkababooch koce'i shuune and lewxo deebi boono beeti hinnone beeto barona wotta politike gattocho tune ba doye shuuneena'o toommocho tune ba and beeti shuuno yaw genneena'o wuxxeeto deebi boono beeti hinnoone beeto getone ebinti motunimona yaw no paarti gubbeche beeti genneena'o woynim iqqe shappoona tune ba dika maalet girittinoona tiit mooyina'ona boshina gubbeche beeti no genneena'on koci'i ikko tuni'i shuunoon malleqachoona shuuno boono geemmomon tunite ha goor natooch ikke wode keejje maazegajooch shuuno giire boonoshin boono shaddemmooch girittinoona gommo kechi aspaalto idi beetino genneena'on shuuno giiji and boono hiyote toommooch gaawe gommonan boono hammi beeti hinno beete boommono bare shuune konjona no hammemmona genneena'o bari bare shuuneena'och aaf boono keyi gaata wuxxeeto waa beeto tunon wotta no Bilxiginne paarti bekki be ammi beeti hinno beete ebinti motunimona bare bare bulle shuune koore kexeena'och olla genni dirsho oogato tunon heeno beeto tunon archibe bi hammi beeti hinnone beeto. Indom nati natona boona shini andini made qoodiyo ibeetona no qoodiyabe genneena'o shuune'i boona shin qeejjo hakkiyete i qoone gijje qoone aalleto ibeetona and no dubbiyooch keejje ogooge katameena'och Wushwush, Ufina Gojebnooch, sheedon qannayona, ikketeppa keejje miliyeno shaggimmi biriyon no dubbiyo ebin imona shiiji baakeena'on sheedo shuunona ikke shiiche genneena'on de kociyona baakeena'on gabexo boono gabexetena aron kemiye boono gaachemoch, keejje katamooch shuune be shuuno beete, aro maach deshi xuggeena. Beshet baajete natooch paartina taate yaabona bekket daachittinon dabbiyooch ubbiyona shuuno qaawimmo tunon Gimbi dubbiye Bilxiginne paarti gatte koore kexo shalligichitem. Koore kechi wulleeno doono Bizuayehu Tasfayena tookki yagoon geddito no shuunaayo Taajjeto Kabbadine dabbimminoona giddeemmone. Beshet 2017 baajete natooch uumiyoo gallaame qeejjoona girittine wokkiye shuunena'on daachecho tuniyooch taatoona tuneba paartiina maccoon waanjitaa giiti goge qiiccoona daachena'o koberiyoniye dubbiye inde taate ceekkechino doono Buzaayo Tasfaay bogetito. Ibiro ibbaatooch ubbe gattunon tune gaata gaawe daacho kobereti nato bituno bariitini ibi aafno beshit nato bari hegeto. Ebi no koberiti daachena'o yaw shaayooch goye shuunoona gami daachon koberi hakkiton bariti barbare xuggena'och andi no mamona ubbe goye gattena'ona daachecho tunabeton geto akke. Ebe maach andi goorochi dolaroona giixe beti bechena'o shaayooch oofiyommon bunoommon gamiche shuunon macco shuune beddane ebi shuunena'o no dubbe raqqono baattuniyammeta hinich no yich ihaaton no betina federaloche bedasho waaqi ciinni bi ammiti none beto guddi guddiqi shoobet ibire moyon baro miixamooch no koonjo maqa no shuunabet moyina'on beto. Dubbiye kecet iqqon bariyoona gaachecho tunoyich giit shuuraaroona gaanne xephena'on bariyoona shuunet shuunoona daache koberiyono inde taate ceekkechino shalligichitonem. Ebin no macco kuphiqqi dabbo bi qaawi, gubbotto qaawi, achebet moyon geto shunno. Ebe maach maa'idine gattonon tune gaata, shijiq ebeti nooch gafooch, ooch federale taatoona, qoppecho waaqi bosheqqi bi daanet hinno bete. Ebichon tune gaata, waame meritote besi korichoni nooch koorawaato, are maa'idine gattonon tune gaata, gaawe hinnoona quyeret, shijiro beshiyooch, gafon uumiyooch bi hechemooch, no ane koonjo mi shuune monone, macco ebin wotta bi gafo beti gaannon, quyonot deba, shijiro beshiyooch bi wullittino bi kechemooch guttinona adero qaawiyo. Iwech asho ubbe uumiyooch iqqo tunon gettit inde taate ceekkechino, goppiye mashon kettiyooch giibet qiiccon macco deggemocho echetonem. Andi goorochi ogetommun no maccon irtibet mooche ikko amone goppiye mashe biyon. Ib goppiye mashe biyo. No gafochon tune baattuniyammeta agederaqqona, no maccon miixibet biyo tunotooch, no macco ebi biyon wukkiyoona wushetoommooch, kuphi bi shuune watinena beze, ebin kuphi dabbiqi nooche, ashib shobi kashobe gaatenan, waanne moyo, inde moyo, shoyiri chocho tuneba, ame mo bulli chon tune gaata, iwi ashone. Shocho dichocho tune gaata gabiqino, shuuneqino qebeto, shoyiri chono xiishi beto. Ebich, no asho kashoona beemooch, indittinoona ebi goppiye mashe wushetoommooch koonjo miqi, boono shuunemo gaata, gaawa betone. Taato yechit yaamoona yaa'on tochiyooch macco bi geddibet koonjono kuphi bi dabbiyemocho echetonem. Biltsigino paartii waato hach biltsigino ibeton biqellono no paartii gumotuni ne bijini beto. Gumotuni bichini moyina'o wayna bi shalligi timon. Tochiyooch ubbichi ibariyo degiyo qaawi. Ebich anno no macco dech no kinda iaati muna ame mego naallone, irto aallone. Ubbe gattuna no paartii yechiti gabon, tochiyooch, no sheno tuneqi taate, sheno tuneqi bi shuunebet moyino bet, eboshin, kuphiqqi dabbiqi nooche, noochi paartiichi gabon, gumon, qaawet kaattoomona, kotet kaattoomona, tochiyooch bi wana kech bede heenon, qellono tuneba gogoona, desh kechi ashida qonon tune gaata, ibareqi shuunoona, gaawe daacho boone koberemooch, adira geto shunnohon. Yecheti 2018 maare natooch beshet natoye beshe daacho koberiyemooch, moosho beqqimi kuxina'ochi degoona dabbo kuphe dabbemocho, inde taate ceekkechino echetonem. Ebe maach 2018 maare nati yaamonon tune gaata tochiyooch, macco kuttaqqa shuunooch, geezonone. No geeti hinnomoona wotta daachi shuuno shuuna moonone beti gibenono aana bet qoodooch andin mikre kechi naayina'o dish boonish kindimoona maccon ibariyoona daqdaqqoona dish xugge raqqonon tune gaa mikre kexoona macco beshiyoona daachi shuuno shuuni mocho tuneba yameti yamo shuwa kindire tochemooch boono heeno boono kechemooch adira geto shunno. Paartii inisheetivena'on kuphii dabbiyoona kitaamte daqqoona daachitino'on xiishiyooch kuphee shuunoo qaawihe gettetem. Bixxi dubbiye Biltsiginne paartii 2017 maare nati shuune gawaate qoppoona 2018 maare nati yametoommooch beqqim kuxina'oona tookki ihaatete dubbiye taate danemmo Shoosha Kitaanooch miiret maamme. Ihaate xoobon yibbaatoona qechit dubbiye taate inde ceekkechinoona Biltsiginne paartii koore kechi wulleeno doono Taagaadde Libo biriitommon paartii shooye daqqoona yaabon bi kottit goor maccooch bi giit qaaron oogiyoona wodde shuunena'on shuunebe yaggitetonem. Ebiche tiya dubbiye daqqoona gaminee shuuneena'o shuuneebe ichit tunoon taateen deceekkechino malletetone. Wulleeno daakkoona bo biriyoochena beshet gooroch paarti daqqoona shuuneet shuuneena'oye gawaateet natticho gaawe bekkiyo tunoono tiijjitone. Ebiyoono xugge daqqoona bekke shappeeno maccii tachoona daachich shuuno gaawatiyoono biriitone. Dubbiye daqqoona paarti inishiitiiveena'o getaa bariyoona konjooma shuune shuuneena'o bekkeet kuphphe ga'oon waammooch kuphphi dabbiyo qaawiihe no itone. Dubbiye hilleen deqeejjichino doono Daagmaayi Maammi bo biriyoochena paarti macce gaachittinoon xiishooch wodde shuuneena'on gawaati beeyagoon gettitone. Ebino beshe daqqooch shakkiyo qaamo tunoono doono Daagmaayi Maammi biriitone. Daakke shalligo woye meddemer gabo bi giit qaaroon tooco shakkiyooch bi giit qaaroon tooco shakkiyoone iti doono Daagmaayi. Ebiyo ubbe macce yeshoon kuphphiyoona waammoocho shuuraaro qaawiihe no itone. Beshbeshe bekkee bee shappeenoon tachoona kuphphe shuuneena'on gubbich konjo geddi shuuno qaawiihe no itone. Paarti shuuneena'on deggi beet kuxino beetoommon nabaalloon meggi beet kuxina'ocho digeneechon beqqimoono gogoona ebdabe shalligo kaattooch bi geemmooch shuuno qaawiihe no itone. 2017 maare natti yame gawaatoona 2018 time yame toommooch riporto dubbiye Biltsiginne paarti politike gatte wulleeno doono Zegeye Belaachina giddeta ihaate giite. Macco tiijji beet uumiyoona gallame qeejjeechena'on wochooch gii beet shuuraarooch taatecho tuniyaan koceena'o heeno gabinoone getteete. Kaf guudo Catti dubbiyoocha goye gattoona deggi beet pirojekteena'ona gawaate beet uumiye shuuneena'o qoodiyech kuxina'ona qayeetete dubbiye taate daniye moosho shakkitaano beete dabboote bon. Qaye gooroch ibbaaton geddit dubbiye hilleyin deqeejjechino doono Selemoon Hayili pirojekto macce gaachittinoon xiishiyooch bi geddi beeti degooch galletetone. Maccoochi uumiyoona gallame qeejjechena'on wochooch gii beet shuuraaroon daachecho tuniyooch taatecho tuniyaan koceena'o heeno oogeto tunoono malletetone. Dubbiye goyo shaaho kitaamite quyiyoona ibaare shuune koore kech wulleeno doono Ashshebbir Sisay bo qoodoona pirojekto maccoona maccoon daniyo hakkim gommi xeppe uumiyoon maccoon ibaariyoona shuunoye besheta ebi shuuraarooch qoodeet kuxina'och kuphphi harichiyoon immi beet pirojektoone itone. Ebino pirojekto shirte xuggeena'och 8 kilometir beddim gommoon shuune beeto tunoon gettit koore kech wulleeno doono Ashshebbiri andi gooroch ebino toociyoona gaacoon immo kottiito tunoon biriitone. SLMP woye RLLP tu getteet pirojekte ibaariyechino doono Abdu Siraaj bo qoodoona pirojekto xeppe uumiye shuuneena'on shuunoye besheta goye gattoon deggi qanna ayere hinne shaddiyoona mashaamo hakkim maayi shaaheena'on gochi qeechina'och giddi beeto tunoon malletetone. Pirojekto showe yechiyoye besheta maayi uumiyoona shiijjoona halle gaanne quye qanna boono beemo shaddiyaani macce kuxina'on gaachecho tuni beete ichi gochi qeechina'o pirojekto dee beet uumiye gaanneena'on tatoona boono gaachemmooch shalligichitone. Catti dubbiye hilleyin deqeejjechino doono Selemoon Hayili dubbiyooch shuuraare beet taatecho tuniyaan koceena'o meeti uumiye gatteena'och gimoona gochi qeechina'o gaachittinoon xiishiyooch shuune beetina'o tunoon malletetone. Doono Selemoon daakkoona gaachech macceena'on daakka qoodiyech kuxina'o pirojektech inde gaboon digenoona daachittine toommooch koonjoon immi boono shuuneemmooch shalligichitone. Beshet baajete natooch paartina taate gawaateena'ona gaawe daacho bekketo tunoon Canni dubbiye qeejjo arichite. Dubbiye Biltsiginne paarti gatte koore kexo 2017 baajete natti gawaate qoppoona 2018 yame toommooch qoodiyech kuxina'ona tookki ihaatiyoon geddite dubbiye taate daniye mooshe koore kexo shakkitaanooch Biruktaawit Birhaane. Baajete natoona paartina taatoona gawaateena'o daachecho tunoon Canni dubbiye inde qeejjechino doono Terrefe Gebremariyam gettitone. Biltsiginne paarti qaaroon kiino shaddoona dubbiyooch gaawet shuuneena'o shuuneto tunoon doono Terrefe biriitone. Biltsiginne paarti dubbiyooch tatet politikoon deewoona kuphphe nayeena'on deewoona shuune beet paarti tunoon Canni dubbiye Biltsiginne paarti gatte koore kech wulleeno doono Temesgen Alamay gettitone. Wodde kuphphe shuuneena'ochi gawaato tunoon gettichi ebino wodde kuphphe gawaateena'o shuuneto tunoon wulleeno gettitone. 2018 maare natooch giyeem shabaattinne guude showee daqqee kaaco daachoona ciichooch shiche qanne shuuneena'o shuune beete itone. Biltsiginne paarti gurmaasheena'ona maacheena'ochi gaachittinoon xiishooch koonjoona shuuneemmo tunoon tiijjitone. Baajete natoona shuuneet shuuneena'ona dabbim yaamooch time ihaatiyo sanadoon paarti koore kechi koce gatte wulleeno doono Taakkele Keet giddiitotone emoona ihaatiyo giite. Shuchcheti no adee dabbechina otanaachichi no qanna'eet haaneena'o dambaa itto dabbetina'on shaayete haaneena'o giddi unattochina tookka yagtota Samuel Qucitane echi no adee qanneena'o dabbi beetete no'ana diggoona beeboot gallame gooro tuneba.